کشمیٖری ٹاپِک کیٛاہ سا چھِ أسۍ پَران؟ کمپیوٗٹر، یعنی کمپیوٗٹر، کمپیوٗٹرس چھُ یعنی CPU، CPU چھُ کمپیوٗٹرُک دٮ۪ماغ۔ یعنی کمپیوٗٹر چھُ أسۍ پَرو پیج نمبر، پیج نمبر کیٛاہ چھِ أسۍ پَران؟ 93۔ CPU چھُ کمپیوٗٹرُک دٮ۪ماغ۔ یہِ چھُ سوٗنٛچِتھ ہٮ۪کان، یعنی CPU یُس چھُ، اَتھ حصہٕ اَکھ، یہِ ہسا چھُ کمپیوٗٹرُک دٮ۪ماغ، یہِ ہسا چھُ سوٗنٛچِتھ ہٮ۪کان۔ اَتھ منٛز چھُ اَکھ چیٖز، یَتھ ہارڈ ڈِسک یعنی چھِ وَنان۔ تَتھ منٛز چھِ مُختٔلِف ضروٗرتَن ہٕنٛدۍ سٲری پروگرام سٲمِتھ یِوان تھاونہٕ۔ پروگرام زَن گوٚو کٲم کرنٕچ وَتھ، یعنی مثلاً لیکھنُک پروگرام، شکلہٕ بناونُک پروگرام، میوٗزک بوزنُک پروگرام، فلم وٕچھنُک پروگرام، ساینسی پروگرام بیترِ بیترِ۔ اَتھ چھِ سافٹ ویئر تہِ وَنان۔ سافٹ ویئر چھُنہٕ کمپیوٗٹرُک پَنُن حصہٕ، یہِ چھُ اَتھ یورَے بَرُن پٮ۪وان۔ مانیٹر چھُ زَن تہِ TV، یعنی یِتھ پٲٹھۍ أسۍ ٹیلی ویژن، TV چھِ وٕچھان، اَتھ چھُ بٕتھِ سکریٖن، یَتھ پٮ۪ٹھ أسۍ لیوٚکھمُت یا بنوومُت کانٛہہ چیٖز وٕچھان چھِ۔ اَتھ کُن وٕچھِتھ چھِ أسۍ کٲم کران۔ یعنی بۄنہٕ کَنہِ چھِ یَتھ سکریٖن، یُس یہِ سکریٖن چھِ، اَتھ بٕتھِ شیٖشہٕ چھُ، أتھی کُن وٕچھِتھ ہسا چھِ أسۍ لیکھِتھ تہِ ہٮ۪کان، بنوومُت کانٛہہ چیٖز چھِ وٕچھِتھ ہٮ۪کان یا اَتھ کُن وٕچھِتھ، اَتھ سکریٖنَس پٮ۪ٹھ چھُ أسۍ سورُے کینٛہہ یہِ ہٮ۪کان کٔرِتھ۔ یہِ دارمدار چھُ اَتھ سکریٖنَس پٮ۪ٹھ۔ ماوُس یُس اورٕ کَنہِ سُہ، کانٛہہ تہِ چیٖز یُس یہِ اَتھ سۭتۍ اورٕ یورٕ پھِران چھُ، تَتھ چھِ وَنان ماوُس۔ ماوُس چھُ لۄکُٹ، یہِ چھُ اَتھَس تَل تھاونہٕ یِوان۔ یہِ چھُ CPUوَس سۭتۍ تارِ سۭتۍ جوٗڑِتھ آسان۔ اَمہِ چہِ زیٖرِ سۭتۍ چھِ أسۍ مُختٔلِف پروگرام پَکناوان۔ یہِ چھُ کمپیوٗٹرٕچ سٹیئرنگ۔ کیبورڈ چھُ ہارڈویئرُک بیٛاکھ حصہٕ، یعنی یہِ تہِ چھُ CPUوَس سۭتۍ تارِ سۭتۍ جوٗڑِتھ آسان۔ یعنی اَمِچ شکلہٕ تہِ چھِ دِتھ۔